Xinechili, temachtiani, tleka uan keman otikiksalok kaxtilan tlajtoli. Ijkuak onikpiaya 15 xiuitl, onipe niksalos. Tleka, tleka omotechmonek? Tleka onipe nikis nitekititi. Kanin, temachtiani? Ipan altepetl Cholula. Akin mitsmomachtik? Amakin. Amakin? Ijkon? San onikakiya. Solo escuchaba. San onikakiya. Kox okatka uaui tiksaloa? Amo uaui. Kaxtilan tlajtoli? Amo. Amo? Amo. Amo nikmachili uaui. Tleka kaxtilan tlajtoli amo isemaya nauatl, temachtiani. Amo, amo, maka. No, kenin otimomachili tlen tikiksalo kaxtilan tlajtoli? Kuali. Tleka yonikinajsikamat kaxtilan tlakaj. Kexki xiuitl otikpix ijkuak otiksalok kaxtilan tlajtoli, temachtiani? San nima. San nima? San nima. Keme se xiuitl, o keme, amo, keme ome metstli. Keme ome metstli. Kema. Iuikpa neuatl, temachtiani, axkan ok nikiksaloktika maseualtlajtoli. Uan opanok keme yei xiuitl, temachtiani, hasta que nikualtis nitlajtoa tipitsin maseualtlajtoli. Miak ipati. Kenin otikitak, temachtiani, tlaktokatl ipan Cholula, el gobierno, tlaktokayotl, tlaktokayotl ipan Cholula, ijkuak otikiksalok kaxtilan tlajtoli, temachtiani? Tlen otikitak? Onikitak semanauak. No, kenin, kenin? Onikajsikamat semanauak kaxtilan tlajtoli. Kox tikilnamiki achtoj amoxtli tikamapo ika kaxtilan tlajtoli? Amo, amo nikilnamiki. Amo. Nikneltoka otinechilik tlen mosiuakoxmaini amo maseualsiua. Amo, amo. Ijkon, kox titlajtoaya kaxtilan tlajtoli noso maseualtlajtoli? Yejuan otlajtoaya ome. Ome? Uan tleka yeuatl tlajtoa maseualtlajtoli, temachtiani? Tleka inan kitlajtoa nauatl. Kox otikixmatik? Kema. Kuali siuatl? Kema, kuali siuatl. Uan itatsin? Tlakakoyotl. Tleka tlakakoyotl? Extranjero. Kanin oualak? Yejuan ochantia ipan altepetl Calpan. Kema. Tleka otimonamikti ika inon siuatl? Onechpakti. Onikuelitak. Onikuelitak. Temachtiani, tlasojtlalistli kijtosneki amor? Tlen kijtosneki amor ipan totlakauapaualis? Tlasojtlalistli. Uan tlen kijtosneki tlasojtlalistli? Tlasojtlalistli, tlasojtlalistli kijtosneki tlasojtlalistli, conquistar. Tlasojtlalistli es tlen nikneki nikmouaxkatis, lo que quiero apropiarme. Kema. Uan tlen kijtosneki tlasojtlalistli iuikpa topiluan? Tejuan tikin tlasojtlalistli uiki kijtoua tlen kualtis tiktemakaskej, lo que podemos dar. Tleka nin koyome tlakauapaualis amo kipia miak tlasojtlalistli, temachtiani? Amo kixmati, amo kixmati, no lo conocen. Yejuan amo kiajsikamati, yejuan san kixmati tlanekilistli. Ellos solo conocen el deseo, amo kixmati tlasojtlalistli, porque no dan nada. Kema. Ipan tlasojtlalistli motemaka, nochi motemaka. En el amor se da todo. Kema. Kox otiktlasojtlak miak monantsin? Kema. Tleka? Nonantsin, tleka niktlasojkamati tleka onechmakak nonemilis. Senka okipiaya tlajtoli, senka onechiliaya nonantsin, man xitekiti, man xitekiti tleka nikneki nimitsitas kuali tlakatl. Trabaja, porque yo quiero verte un buen hombre. Axkan. Senka onechtekuepiliaya. Kox tikneltoka axkan tejuatl kuali tlakatl? Nikmati nitekitis. Kema. Kox timoita keme kuali tlakatl axkan, temachtiani? Tekitl nechmaka, tekitl nechmaka kuali tenyotl. Kema, temachtiani. Tlasojkamati, temachtiani.